Jòdla, Pikan ka òganizé 3èm édisyon a Showka. Showka, on évènman ki ka touné autour du ka, autour de l'art vestimentaire, vètman an tan lontan an nou, é l'art culinaire. Tout ti manjé an nou, tousa nou abandoné, nou ka rèmèt yo au goût du jour. É nou ka envèsti lézanfan adan pwogram-lasa pou nou ka transmèt yo le passé. Lidé-lasa vini de Leslie, ki on ti jenn ki trè dinamik adan asosyasyon-la é ki apòté bokou d'idé. É nou ka suiv. La version vestimentaire, sé jòdla èvè Doudou Diez, exposition de coiffes créoles et tenues traditionnelles, an tan lontan é jiska révizité an tan aktyèl, modèrnizé. Nou konsakré prensipalman jòdi vandrèdi aux écoles. Dèmen maten samdi, ké tini toujou menm ekspozisyon a kwaf é tèni kréyòl. Et dans la matinée, nou ni on foire culinaire. Ében, manjé an tan lontan, nou ké ni dòb a friyapen, nou ké ni diri é mori, donbré, pwa dibwa é vyann kochon mézon, diri é mori, donbré é mori, pwa wouj, vyann kochon wousi, èvè farin mannyòk, kon nou té ka manjé avan. Ében, nou ni dé moun ki ka fè la cuisine asé byen, yo ka débouyé yo. Nou ni Marie-Claude, nou ni Nicole, nou ni Marie-Hélène, anfen, nou chak moun-la ka fè on biten. Nou ni ti balawou fri an nou. Nou pé pa pran trétè, en. Sé nou ka fè, sé pou nou fè on ti antré dajan osi. Alò, nou ka konprann nou kon nou pé. Wi, sé pou fè yo konnèt manjé lontan. Paskè kon la, yo ka manjé anki frit, pat é diri. É nou ni friyapen an nou, nou di tousa, i pa ni klòdékòn, i pa ni pon biten, é yo vé pa manjé. Alò, nou ka fè yo rèkonnèt sa. Ében, moun ki ka gadé nou, nou ka mandé yo vin ban nou on ti fòs. Paskè nou sé on asosyasyon kanavalèsk. Nou ka fè spèktak gratui pou le public. É sa ki ban nou on ti fòs, paskè fò nou péyé lé tèni, fò nou péyé sitou lé bèl dékò nou ka pasé an lari, kè yo ka vwè, pou yo pé édé nou. Desann dan sans. É nou ni on spèktak dèmen swa avèk Akoustik, lé Balizyé, Sakitè, Mario Coco, é l'Académie du Ka. Alò, dansé si podyòm, èvè ka, bigin, gwoka. Bèl balé, nou enmé balé la Côte-sous-le-vent. Spèktak-la péyan, rèpa-la péyan osi. Ekspozisyon-la gratui, ni bèl biten, bèl lenj, bèl kwaf. Zò pé vin dèmen maten, ouvert à tout public, gratuitement. A 8è di swa, é i péyan, 15 éwo an prévant é 20 éwo si plas. É sa ka fèt si plas Teddy Riner, douvan stad minisipal an sant Bouya. Déja, an ka tyenn a rèmèsyé Pikan, en, piskè an ni abitid travay avè Zabitan, mé sé prèmyé fwa an ka travay avè lasosyasyon Pikan. An trè kontan, an trè kontan paskè pwojé-la plè mwen onlo, é an ka touvé espas-la osi byen pou sa. Dè bon maten, an ja rèsèvwa les élèves, les écoles de primaire, piskè sa enpòtan osi dè palé dè transmisyon. Donk, sé timoun-la té trè entérésé pa tout kilti an nou, kilti vèstimantè an nou a Gwadloup. Donk, an palé avè yo dè diféran tisi, dè diféran wòb, yo palé mwen dè, éfèktivman, paskè yo konnèt. Yo konnèt sé wòb-la, sé timoun-la, piskè mami a yo ka pòté sa, manman yo ka pòté. An palé yo osi dè kwaf. É paskè on wòb kréyòl pa kay san kwaf a'y. Donk, i ni kwaf gwadloupéyèn, i ni kwaf, sé kwaf-la, yo ni plizyè signifikasyon. Donk, i ni plizyè pwent. I ni dé pwent ki ka di « je suis libre ». I ni sa ka di « mon cœur est pris, mais tu peux toujours tenter ta chance ». Donk, chak, i ni on kòd pa rapò a sé kwaf-la. An touvé sa la, sé pa mwen ki mennen, an touvé sa la. Donk, apati di moman kè ou ka fè on travay, fò ou entérésé'w a tousa ki alantou a'y, pou kè travay-la konplè. Sétadi, la ou ni wòb kréyòl-la, fò ou sav kè a pa nenpòt jipon ou ka mété anba'y, fò ou sav kè i ni ankò la visite ou le foulard en triangle qui va sur les épaules. I ni kwaf-la osi, si sé on kwaf dè sérémoni, si ou kay adan on sérémoni, sé diféran. I ni les différents tissus aussi. I ni les tissus d'avant qui étaient les tissus brochés. Ou ni des jacquards jòdi-la, ou ni broderie anglaise, ou ni tousa. Ou ni osi, donk, lé kwaf osi. Piskè kwaf-la mawchann-la ka pòté la, sé pa kwaf-la ou kay adan on sérémoni. Bon, pour les concours de beauté, sé on lòt kwaf. Donk, chak sòti-la, chak wòb-la, toujou ni dé kwaf diféran. Alò, kòm kwaf-la ka palé, mwen la, an vwè on kwaf, an pa konnèt, an ka gadé on kwaf, i ka palé ban mwen, sé pa rapò a sa la, vwè kwaf i ka di mwen ki jan ou ka fè distengé lé diféran kwaf? Sétadi, ou ni on aprantisaj a fè. Donk, sé mwen aprézan ki ni on travay a fè o nivo osi a dé moun ki entérésé pa sa, pou yo enfòmé yo. Donk, pou yo sav kè kwaf-lasa, pa ègzanp, dépi ou vwè kwaf-lasa on koté, sé la Gwadloupéyèn. Ou ké sav sé on Gwadloupéyèn. Si on lòt moun de la Caraïbe mété'y, sé kè, paskè ta Matinikèz-la tini on lòt sans, ta Gwiyanèz-la diféran osi. Donk, dépi ou ké vwè'y, ou ké sav kè sé on Gwadloupéyèn.